ए रापट देखत हस, तान के मारहां ए रापट म त तोला समझ आ जाही। चुपचाप मछरी ला बना दे। सारा नी तो, नौटंकी बनेच के हो जाथे, देखत हवं त। इसे बंधना म बांधे रे, अत जादू चलाए ना। जेन खाही बरा रोटी, ओह बोही कोला कोती, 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 कोती। चारे ठा पूड़ी ह बचे हे छनाए बा, ए डोकरी दाई ह अभी ले दार ला लेके नी आए हे। ए डेमचुल ला भेजे हंव त इहू ह कहाँ मर गे, दिखत नी हे रोगहा ह। कइसे हो, एतना टाइम हो गे, बरा पूड़ी अभी ले नी छना हे? कै बजे तैं बरा पूड़ी ल छनबे त हूम जग दहा मैं ह। अरे छना गे बस, ए दे चारे ठा पूड़ी ह बचे हे। चारों पूड़ी छना जही ना त हम बरा ला छनिहां। अरे एतना टाइम झन कर रे भइया, बाहरो मोला काम करे जाना हवय। ए, वइसे बात नो हे, ओ डोकरी दाई ह अभी ले दार ला लेके आए नी हे, देखा ना। डोकरी दाई ला तलाव भेजे हंव, दार ला लेके, अभी ले धो के नी आए हे। अरे थोथुई, त एको झन ला बलाए बर नी भेज देते रे। वइसे केत्ता कन दार ला दे देहे तैं डोकरी दाई ला, त अभी ले धो के नी आवत हवय रे। अरे डोकरी दाई ला एक गंजी बस ला दे हंव दार ला, अभी ले धो के नी आए हे। देखा ना तलाव म अटके हवय डोकरी दाई ह अभी। पता नी कहाँ रुक गे हवय ए डोकरी दाई ह त। जावा तो, जावा तो, देखिया डोकरी दाई ला थोकन। अरे, त एक गंजी दार ला तोला देहे बा कोन कहिस हे डोकरी ढाकरी आदमी ला रे? तहूं ह एक गंजी दार ला धरा दे डोकरी ढाकरी आदमी ला, बिचारी कहाँ लाए सकी एक गंजी दार ला? पट थोथुई हवच रे तहूं ह, तोला काय ला बतावंव मैं ह। ए डेमचुल कहाँ हे? बेन्हा के देखत हवं डेमचुल ला, ए ह दिखत नी हे, कहाँ चल दे हवय रे? डेमचुल ला भेजे हंव जा डोकरी दाई के दार ला धर के ले आबे गी कहिके, त ए डेमचुलो ह नी दिखत हवय अभी। कहाँ अटके हे मन दुनों के, जावा तो जी थोकन तलाव कोती जाके देखिया। ए डेमचुल ला एकरे मैं गारी देथंव रे, कोई काम ला तो ढंग से करतीच। दिन के दिन बिगड़ते जावत हवय डेमचुल ह, लेकिन तोला कहाँ दिखाई दिही? थोकन गारी दे देबे त ए मोर बेटा ला गारी देथच करत हस, अब धर कांदा ला। ई हाल रही ना त डेमचुल ह ना हाथ ले निकल जाही, अउ कुछ नी करे सकबो हमन ह। सब म तइहे चढ़ा के रखे हवा डेमचुल ला। लेवा ना, लेवा ना जी भइगे, जावा बला के लाहा डेमचुल ला तुमन ह। कि बेरा होवत हवय, अउ बेरा म बेरा झन करा ना जी, जावा जल्दी बला के लाहा। बाद म देखबो डेमचुल ला का करना हे तेला। कुछु बात बिगड़थे त सब बात ला मोरे ऊपर खपल देथा, देखथंव त। लेवा, लेवा भइगे, अब रहन देवा, जावा डेमचुल ला बला के लाहा। एती टाइम होवत हवय, इसने भाषण झन करत रहा, करइहा खुखवावत हवय। जल्दी बला के लाहा, चारे ठा पुड़िया बचे त बरा ला छनहां मैं ह। ए दे, दू दाना बरा छनाए हवय, अउ लाही डोकरी दाई ह तेला छनहां। हाव, हाव, ले जावत हवं। आज तो पांव भरे टूरा ला डंडे डंडा म नी मारहां ना, त महूं ओकर ददा नहीं। दिन के दिन बिगड़ते जावत हवय टूरा ला देखथंव त। अब का होही रे डेमचुल तोर, तोर ददा तो गुस्सा म गए हवय, पाही ना बेटा, त आज मारबेच करही तोला। एहू ला कतना टाइम के भेजे हंव, दार ला अभी लेके आ जा रे, ती त कहाँ मरत हवय, ओती अटके हवय रोगहा ह। बहू, ए बहू, आ तो। एहू बहू ह ना निच्चट भैरी हवय। ए बहू, काय करत हवच ओ अंदर म घुसरे घुसरे? ए दे अम्मा, कुछु नइ करत हंव, कपड़ा ला घिरियात हवं। अरे आ तो बहू, थोकन ए करा पूड़ी छनाथे तेला देखबे। काय हो गे अम्मा, बताओ। ले बेटी, तैं थोकन ए दे पूड़ी छनाथे तेला देखबे, चारे ठा बचे हवय। तैं कहाँ जावत हवच अम्मा? अरे बेटी, जीरा खतम हो गे ना, त मैं काकी मन घर ले जीरा मांग के आवत हवं थोकन। हाव, हाव अम्मा, ले त मैं छानत हवं, तैं जा लेके आबे। ए त बने देखबे, पूड़ी ला जरोबे उरोबे झन, नी तोर बाबू फिर खिसियाही आही त। हाव ले अम्मा, तैं जा, मैं बढ़िया छानत हवं पूड़ी ला। त संगवारी हो, बरा पूड़ी खाए बर कमेंट करा जल्दी जल्दी दबा के। हाय रे ददा, एक एक गंजी दार ला लात लात हालत खराब हो गे, थोकन ई करा उतार के सुता लेथंव, तहां जाहां दार ला धर के। बोहे बोहे तो मुड़ी पिरा जही, मड़हा लेवत हवं थोकन भुइयां म। ददा, दार ह तो गिर जही रे, ददा, धरत नी बनत। डेमचुल, ए डेमचुल, आ तो बेटा, दार ला धरबे रे, गिरत हवय। कहाँ मर गे रोगहा ह? अरे आ ना रे डेमचुल। कहाँ चल गे रहे रे डेमचुल बेटा, दार ह एती गिरत हवय। ए ले ना डोकरी दाई, अब आगे, काबर टेंशन लेवत हच ओ? अरे भइगे चुप ना रे डेमचुल बेटा, काबर रोवत हवच रे? डोकरी दाई, तोला दार लेके देखत मैं देखे नी सकत हंव वो। ले, ले बेटा, भइगे चुप, अब लागे हवय त कइसे करबे रे तैं ह? डोकरी दाई, वइसे ददा गारी थोरी दी वो, तैं दार ला लेगत हस त। मोला तो डर लगत हवय, तोला दार लेगत देखही त ददा ह फिर मारही मोला। ए दारी रोगहा मोर नाती ला हाथ लगा के तो देखय, बताहां भड़ुआ ला। अगर तोला टच भी करही ना डेमचुल बेटा, त मोला बताबे, ओकर बारा ला बजा के रखहां मैं। ले, ले भइगे चुप, रो गा झन तैं ह। ए डोकरी दाई, तैं कत्ता अच्छा हवच ओ, तोर सब बात ला सुन के ना मोर दुख पीरा सब दूर हो जाथे वो। ए तहूं ह डेमचुल बेटा, आनी बानी गोठियाए सीखे आज। डोकरी दाई, बरा बनाही जल्दी त देबे ना वो खाए बा, अम्मा गारी देथे, हेर लेथंव त। हाव, हाव ना डेमचुल बेटा, दहां रे, तैं काबर टेंशन लेथस? अरे मैं तो हवंव रे, तोर दाई ददा मन खाए नइ दिही त काय होही, मोर रहत ले तैं टेंशन झन ले खाए पिए के। ए डोकरी दाई, मोला अब्बड़ मया करथस, मोर घर के मन नइ करे एतका कन मया। देख के तुमन खड़ा हो नइ सका, बीच रोड म खड़े हवा। कतना जोर से लागिस हवय, हाथ ला नी पोर तुमन बीच रोड म खड़े काय हवा। वाह रे सारा नी तो, खुद गलती करके हमी मन ला सुनावत हवस बे। उल्टा चोर कोतवाल ला डांटे हई। सारा नहीं तो, एतना कन दार ला गंवा दे हमन के। तुमन बीच रस्ता में खड़े हा, तुंहर दार गंवा गे त मैं का करंव? का करबे बे, दार ला लाके दे चुपचाप। तब रोड में तोर आँखी कान नहीं दिखे रे। देखथंव त एकदम अंधवा हो गे, त अइसना बात करत हवच। बीच रोड में खड़े हवा त मोर गलती थोड़ी हे, तुंहर गलती हे। मैं काबर लाके दंव तुंहर दार ला? भड़वा नी तो, हमन का बीच में खड़े हवन रे, तब रोड में तोर आँखी नहीं दिखत हवय। वाह रे भड़वा नी तो, गलती करके हमरे गलती निकालत हवच। कहाँ ले सीखे हवच रे तैं अइसना चाल चले ला? चुपचाप रही डोकरी, जादा मोला लाग झन। अभी जानत नहीं हस मैं कोन आदमी हंव तेला। सरपंच के टूरा हंव, जाने। चुप रे भड़वा नी तो, सरपंच के रहे चाहे कलेक्टर के रहे, का तोला डरावत हवन हमन हा? जादा मोर सो लागा झन तुमन हा, बता दे रहिथंव, नहीं तो बने नहीं होही। सारा नहीं तो, तोर बनेच के हो जाथे, देखथंव त, तैं दार ला लाके देबे धन नहीं रे। नहीं दंव मैं तुंहर दार ला लाके, मोर गलती थोड़ी ना हे, तुंहर गलती, तुमन समझा। सीधा बानी बता, दार ला देबे धन नहीं तैं हा? नहीं दंव, नहीं दंव, जे करना हे तैं कर ले, मैं दार लाके नहीं दंव, मोर गलती नो हे। अरे, अरे, भइगे रहन दे डेमचुल बेटा, भइगे रहन दे। अरे रुक, रुक, डोकरी दाई, तैं काबर डराथस, हमर गलती थोड़ी ना हे। जेतना अकड़ हे एकर ना, तेला मैं निकालत हंव अभी। अरे भइगे, भइगे डेमचुल बेटा, लड़ाई झगड़ा झन कर, ले लेबो आने दार हमन हा। मोला कही त मैं सहि जातेंव डोकरी दाई, लेकिन ये तोला कहि दिस। आज तो ये साले कुकुर ला मैं छोड़ंव नहीं। कोन ला गारी देथस बे, जादेच के हो जाथे तोर गारी गिल्ला। त सीधा बानी दार ला लाके दे, तेला मैं जानथंव, अउ कुछु ला नहीं जानंव। नहीं दंव मैं हा तोला, जे करना हे तैं कर ले। मोर ददा ला एक घा कहिहां ना त तुंहर राशन कार्ड के नाम हा पक्का कर दिही। तोर ना सरपंचगिरी ला तुंहरे सो रखा रे बेटा, मैं नहीं डराने वाला सरपंच कलेक्टर मन सो। भइगे रे डेमचुल बेटा, रहन दे, कुकुर मन के मुंह मत लग तैं हा। आने दार बिसा के ले लेबो। अइसे कइसे छोड़ दंव डोकरी दाई एला? आज तेला सबक सिखाई के रहिहंव मैं हा। मैं का तोला डरावत हंव बे? मैं तोला डरावत हंव का बे? उल्टा गलती करके साले नहीं तो, मोर डोकरी दाई ला उल्टा सीधा कहत हवच। सारा नहीं तो, अइसन मार मारहां तोला त गांव गली के रस्ता ला भुला जाबे तैं हा। तुंहर सही आदमी से ना मुंह लगना बेकार हे। दार ला देबे धन नहीं रे, दार ला देबे धन नहीं रे? ले सारा बेटा, झन दे दार ला, ले खा। ए ले रे भाई, मैं तोर दार ला लाके दे दंव, मारई ला तो बंद कर तैं हा। खुद अब निकाल दे बेटा, तोर सब हेकड़ी हा दू रापट परिस ता। अरे भइया, आ ले, मैं तोर दार ला मैं लाके दे दंव। भइगे रे, भइगे डेमचुल बेटा, झन मार रे, मर जही टूरा हा। का सही टूरा हा, मोर डोकरी दाई ला उल्टा सीधा कही त मैं देखंव का डोकरी दाई? बारा बजा दंव, अगर मोर डोकरी दाई ला कोई भी उल्टा सीधा कहि दिही त का। ए ले रे डेमचुल बेटा, भइगे झन मार ओला, बपरा हा डरा गे हवय कतना। चुपचाप जाबे दुकान ले 4 किलो दार बिसा के लाव, हमर घर में धो धुआ के पहुंचाबे। कइसे, पहुंचाबे धन नहीं रे, काबर चुप हस? अरे भइया, 4 किलो का, मैं 5 किलो पिसवा के दे दंव तोर घर में। बड़ा आय रिसे मोर डोकरी दाई ला उल्टा सीधा कहने वाला मादर खोल। ए ले भइगे डेमचुल बेटा, शांत हो जा रे, चल घर। देख ना डोकरी दाई, अपने गलती करके उल्टा सीधा बोलत हवय त थोड़ी देखंव अइसना मैं हा वो। ए ले चल डेमचुल बेटा, भइगे रहन दे। चल घर कती, मैं गंजी ला लेके आवत हंव। ना डोकरी दाई, मैं डामर घर ले आवत हंव थोकन। अरे घर में चल, नहीं तोर ददा फिर गारी दिही। ए ना ले ना मोर प्यारी डोकरी दाई, मोर ददा ला मना लेबे वो। काय हे ना रे डेमचुल बेटा, कभू नहीं सुधरच रे तैं हा। ए रे बेटा, भइगे घर चल, अभी बाद में जाबे। चल त वो, चल घरे कती। अरे थोथुई, जल्दी लेके आ ना रे बरा पूड़ी रे, अब्बड़ जोर से भूख लागत हवय रे। थोकन रुका ना जी, बाबू ला आन देवा त देहां एके संग दुनो कोई ला। अबे त ददा के आत ले भूख मरंव का रे? सारा नहीं तो, पेट में एक तो चूहा कूदत हवय अउ ददा ला अगोर ले किथे, पता नहीं ददा कै बजे आही ना कै बजे। काय होगे बे, काय बे कौआथस बहू ला रे? कुछ नहीं, कुछ नहीं। का नहीं सुनत हवं बे, बहू ला बिना मतलब के कौआवत हवत तैं हा। थोकन भूखो ला नहीं सही सकत मादर खोल। ले ना बैठ ना का भइगे, काबर कौआवत हवे फालतू में, अब्बड़ जोर से भूख लागत हवय, बेरा झन कर। बेने बेने लूटे कहाँ छुछवाए रेंग देथस बे रोज? अरे ददा, छुछवाए नहीं गे रे मैं, डोकरी दाई दार ला धोए गे रिहिस तोई ला लेहे गे रे। अरे डेमचुल, जा तो बेटा, तालाब ले दार ला धो के ले आबे रे। रा ना, सुतन दे थोकन। डेमचुल, ए डेमचुल, जा ना रे बेटा, बेरा झन कर रे, बरा उरा बनाना हे, जल्दी ले आबे दार ला धो के। अरे जा ना रे, तालाब ले दार ला धो के ले आबे रे, फिर तोर ददा आही त गारी दिही मोला। अरे देवी माता, थोर थार सुतन दे दे करा वो चैन से। रात के मच्छर के मारे सुते नहीं पाए हंव, कम से कम अभी तो सुतन दे दे वो देवी माता। फूलमती ला भेज दे ना, तरिया ले धो के ले आही दार ला। जब देखा तब मोरे पीछू परे रहिथा निपोर तुमन हा सबो कोई। अरे जा ना रे डेमचुल, तोर ददा आही त मोर बारा ला बजा के रख दिही। ए हे रे साले ला, थोर थार तुम सुतन दे दे करा, रात भर मच्छर के मारे मैं सुते नहीं पाए हंव। आन दे रे भड़वा नहीं तो, तोर ददा ला त मैं बतावत हंव। जेतना तोर नौटंकी हे ना बेटा, तेतना ल निकालही आज तोर ददा हा। एकरे सेती मारथे रोगहा नहीं तो, तोर ददा हा तोला। ए, मैं तो मजाक करत रहेंव मोर दाई, तहूं वो झटकन बात में ददा कती बात ला ले जाथस। अब कहाँ गे रे डेमचुल बेटा, तोर जम्मो नींद भाग गे अपन ददा के नाम सुन के। अरे नहीं नहीं अम्मा, मैं सोचे ले दार ला धो के ले आथंव। ए त जा, तोर डोकरी दाई ह तलाव ले गे हे, दार ला धो के ले आहा। अउ जल्दी आहा, बेरा झन करिहा, तब तक मैं पूड़ी वाला छान के रखत हंव। हाव हाव मोर दाई, अउ कुछु थोड़ी लाय बर हवय, तिहू ला बता दे रही। नहीं रे, कुछु नहीं अउ लाय बर, जा दार ला डोकरी दाई ह धो डारे होही तोर, लेके आ जाबे। ए मैं पूड़ी ला छानत हंव, तैं ह चल देबे। अब काय करबे रे भैया, घर के काम बुता ला करबे नहीं त बनय नहीं। सुना तो जी। तोर काय खंगे रे फूलमती, तिहू ला बता डार। अरे जावा ना जी, दार ला जल्दी धो के ले आहा, अम्मा ह कहिस हवय। सारा नहीं तो, अम्मा तो अभी उठा के चल दिस मोला, अउ काय दिमाग चाटे बर आय हवस तैं ह। तोला एतेक जल्दी हवय त जा तैं धो के ले आ, पूरा दिमाग चाट के रख दे रहिथस। वइसे अम्मा गारी कोन ला देत रहिस हे जी? वाह रे सारा नहीं तो, अपन डौका ला गारी खात देख के हांसी आवत हे तोला। तोर सही कुटही डौकी नहीं देखे हंव रे मैं ह। अपन डौका ला गारी खात देखत त बत्तीसी देखात हे सारा नहीं तो। निकल बे करा ले। त गलती करहा त गारी नहीं खात, का मिठाई खा जी? तुहू मन कइसे बात करथा? तैं निकलथस धन नहीं रे करा ले। ए जा काकरो घर में घुसरे घुसरे दिन कट जाथे, लेकिन एला नहीं रे जोंगे बर। अच्छा महतारी पाए हंव, बहू ला तो कुछु बोलना ही नहीं हे, पूरा बेटा ऊपर सब बोझा ला गिरा देथे। अरे जा ना रे डेमचुल, बेरा झन कर रे। अरे जात हवं मोर माता। तोर पाँव म कांटा गड़ जाही अड़बड़, तोला वो पीरो ही त धीरे धीरे रे। तोरी घर म रहिबे त सारा डौकी पूरा दिमाग ला चाट के रख देथे निपोर। घर के पूरा डौकी वाला काम ला तो मोला करवाथे। साले ला संगी उंगी मन जानही ना त मोर मजाक उड़ाही, डौकी वाला काम ला करत हस कहिके। अरे डेमचुल भाई, का होगे गा तोला, काबर बड़बड़ासी आय हवय गा? ददा, ए डामर सुन डारिस तो पूरा गांव भर में फैला दी, एकर से पोकलहा नहीं है निपोर गांव में। अरे का होगे डेमचुल भाई तोला गा, बड़ टेंशन म लागत हवय। अरे कुछु बात नोहे डामर भाई, ये दे डोकरी दाई ह दार ला धोए गए हे, त मैं दार ला लेहे जावत हंव तरिया कोती। चल ना रे डामर, तहूं ह जाबे ता। ले ना डेमचुल भाई, तैं ह जा, मोला एक कन काम हे गा घर म। वइसे डेमचुल भाई, बरा बनही त एको दू ठा मोरो बर पहुंचा देबे तो यार, मिर्चा चटनी के साथ में। साले ला बड़ दिन होगे, बरा मैं खाएच नइ हंव, आज खा लूहूं तुंहर का पितर मानत हे ता। अरे साले जीछुट्टा नहीं तो, चल दार धोए बर कहत हंव तो जाए के जांगर नहीं अउ बरा पहुंचा देबे कहत हवस, बड़ा आहे बरा खाए वाला। मैं तोर नौकर उकर नहीं लगे हंव, मैं नहीं पहुंचा बरा उरा, खाना होही त घर म आके खा लेबे। एक कन रेंग के पहुंचा देबे ना डेमचुल भाई, बरा मोरो घर म गा, खा लूं त काय हो जाही। नहीं, नहीं, मैं नहीं पहुंचाऊं। निपोर एक तो घर के मन दिमाग ला खराब कर देथे, अब तैं बरा पहुंचा कहत हस। ले ना, ले ना यार, चेपटी ला के रखा तैं ह पहुंचा देबे त चेपटी पिया दहा तहूं ले एको ठा। त सही कहत हवस डामर, चेपटी लाबे रे? हाव, हाव, डेमचुल भाई, चेपटी लाहंव, बरा लेके आबे तैं ह चार पांच ठा। त दूनों कोई मारबो चेपटी बरा के साथ में। चल भाग बे, दारू के लालच देथस निपोर, कभू पियाय हवस तैं दारू, कंजूस निपोर आदमी। पइसा रहिता तो पियाहंव डेमचुल भाई, तहूं कइसे बात करथस यार। अभी मोदी सरकार ह बैंक अकाउंट म 200 रुपया भेजे हे, ओकरे जात हंव 100 रुपया के लाहंव दू ठा चेपटी कहिके सोचत हंव। निपोर सोचत हस तो थैली ले तो फुट्टी कौड़ी निकला नहीं है, बड़ा आज चेपटी पियाने वाला। बरा खाए के लालच म निपोर एक से एक झूठ बोलत हवस तैं ह। देख रे डामर, बरा खाना होही त घर म खा लेबे, मैं पहुंचाऊं उचाऊं नहीं। ले त डेमचुल भाई, मैं तोर घरे ले आके मैं ह बरा ले आहंव अउ चेपटी ला अकेल्ला पीहंव नीपोर, तैं ह कहां मोर बात के विश्वास करबे। अब तैं ह नहीं पीबे त टेंगना ला बलाहंव, ओकरे दूनों पीबो हमन ह। अरे डामर, मैं तो मजाक करत रहेंव भाई रे। ले तैं दारू लाके रखबे, मैं बरा लेके आहूं। ले त डेमचुल भाई, मैं ह ना जात हंव चेपटी लेहे, अउ तैं ह ना जल्दी बरा लेके आबे। ले त रे डामर, मैं जात हंव जल्दी दार ला लेहे ला, ओती बेरा होवत हवय। फेर डोकरी दाई ह गारी दिही नहीं पहुंचहूं त। हाव, हाव, डेमचुल भाई, ले जा त तैं ह, महूं ह जावत हंव, चेपटी लेके आहंव त पीबो दूनों कोई बइठ के। एक दिन बरा के साथ म दारू पिये ला मिलही, मजेच आ जही रे आज हमन ला तो। मैं ह दबा के पीहंव साले ला दारू ला। साठ दिन बाद मिलत हवय, मजा आ जही आज तो पिये म। जात हंव, जात हंव रे भइया, महूं लेके आ जात हंव जल्दी। ए रोगहा दुकान वाला मन ना एक से एक मिलावट करे ला सीख गे हे, पूरा दार मन पालिश चढ़े हवय। धोत धोत पूरा दिमाग खराब हो गे, लेकिन निकलत नहीं हे छिलका ह। कइसना दार ला लाए हे रोगहा डेमचुल के ददा ह। एक तो डोकरी ढाकरी आदमी नीपोर एक गंजी दार ला धरा दे इहू मन ह। रा रे ददा, थोकन कनिहा ला सिधिया लेथंव तहां धोहां दार ला। हाय रे ददा, एतकन दार तो अपन बाप पुरखा म नहीं धोय हंव, तेतकन दार ला धोए बर भेजे हवय ए मन ह। बाप पुरखा म साले ला खाए नहीं हे का बरा, ए मन ह एतकन दार धोवाथे। दार धोवाथे ठीक करथे, मिलावटी वाला दार ला काबर लाए हवय? सस्ता पाके लाइस होही रोगहा नितो ह दार ला। मोर तो मरना होवत हे, आज जान दे घर म तहां बताहां भड़वा ला। अरे ददा, जल्दी धो देथंव दार ला, फिर टाइम होवत हे। हाय, दार ह धोवाइस हे, अब एला लेगव डेमचुल, कतना बेर आही रे, नइ दिखत हवय। ए कोन रोवत हवय रे? अरे का होगे रे डेमचुल बेटा, काबर रोवत हवस तैं ह रे? अरे काय ला बतांव डोकरी दाई, ददा ह पूरा न तेंदू के तुतारी म नीपोर मारे हवय कनिहा के जुड़ाने ला। साले ले कनी काम ला नइ करबे न त अति मारथे, मैं घर म नइ रहंव डोकरी दाई, जात हंव। ए भड़वा नितो ह ना, लइका ल बिना मतलब के मारत रहिथे। नाही डेमचुल बेटा, अपन डोकरी दाई ल छोड़ के झन जा रे घर ले। डोकरी दाई, तैं ह तो समझथस मोला, बाकी घर म कोई नइ समझय डोकरी दाई। ना मारिस हे डोकरी दाई, ददा ह मोला। ए हे, मोर बेटा ला रे पूरा मार डारे भड़वा नितो ला आज घर म पहुंचन दे तहां बतात हंव मैं ह एला। तैं कतना अच्छा हवस डोकरी दाई, तोरे वजह से मैं घर म रहि जात हंव, नइ तो मैं घर म रहितेंव नहीं। ले ले रे डेमचुल बेटा, भइगे चुप रे, झन रो। काय करबे डोकरी दाई, ए घर म कुछ इज्जत नहीं हे साले ला, अइसने घर म का करहां रहिके। नाही नाही डेमचुल बेटा, अइसना झन गोठिया रे, तैं चल देबे त मैं कोन ल रोटी खवाहूं रे बना के। बस तोरे बर सोच के डोकरी दाई, ए घर म रुक जात हंव, नइ तो ए घर म रहितेंव नहीं मैं ह। घर म तो मोर ले जादा डोकरी दाई कुकुर के इज्जत हवय। ओहो, मोर लइका ला पूरा मारिच डारे हे रे भड़वा नितो, आज घर म पहुंचन दे तहां बतात हंव। डोकरी दाई, अतना मारे, मैं तो दार ला उठा के लेगे नइ सकंव, एकदम पिरात हे कनिहा नीपोर। ले ले डेमचुल बेटा, मैं ले जाहां रे, ओ दार के टेंशन झन ले तैं ह। घर भर म पहुंचंव तहां बतात हंव, भड़वा नितो लइका ल पूरा मारिच डारे हवय। चल डोकरी दाई, दार ल लेके अब बाबू ल मोर नाव झन लेबे, ओ धरे बर कहिस हे कि नइ त फिर मारही। नाही नाही मोर दुलरवा डेमचुल बेटा, नइ लंव रे, चल तो ए भड़वा नितो ल मैं बतावत हंव, भइगे चुप चुप। तैं कतना अच्छा हवस डोकरी दाई, तोरे वजह से घर म मैं ह रहि जात हंव। नाही रे डेमचुल बेटा, घर ला छोड़ के जाय के नाव झन ले कर तैं ह बेटा, मैं काकर बर जीहां रे। ए डोकरी दाई, तैं कतना अच्छा हवस। ददा, पूरा मोर बेटा ल ए भड़वा नितो मारिच डारे हवय रे। ले चल डोकरी दाई, चल भइगे। ले ना डोकरी दाई, बोह ना वो भइगे, वो बेरा झन कर। हव हव रे डेमचुल बेटा, बोहत हंव दार ला। लेकिन तैं घर ला छोड़ के जाय के नाव झन ले कर डेमचुल बेटा, अच्छा नइ लगे मोला। हव हव डोकरी दाई, नइ लंव घर ला छोड़ के जाय के नाव। ए भड़वा नितो ल घर म पहुंचन दे तहां बतात हंव, पूरा लइका ला मार मार के हालत खराब कर दे हवय एकर। ले चल ना डोकरी दाई, बेरा झन कर ओ, नइ त ददा फिर मारही मोला। ए चल चल डेमचुल बेटा, ए भड़वा नितो ल मैं बतावत हंव घर म पहुंच के, पूरा लइका ल मोर न मार डारे हवय। हव हव चल डोकरी दाई, तैं कतना अच्छा हवस ओ, तोर मुंह ल देख के रहि जाथंव घर म, नइ त नइ रहितेंव घर म मैं। अरे डेमचुल बेटा, घर ला छोड़ के झन जाबे रे तैं ह, नइ त मोर का होही। नइ जांव नइ जांव डोकरी दाई, मैं तोला देख के रहिहंव ओ। तैं काबर टेंशन लेवत हस, ले ले तैं ह चल। ए डेमचुल का चीज हे ना, अब पता चलही मोर ददा ला। नीपोर बड़े बड़े भाषण मारत रहिथे मोर से। अब पिटाई पड़ही डोकरी दाई के न तहां मजे आही महूं ला देख के।